K'amo tzawch taq xtuqilch'ixik, jun sik'in tib'an re qawaxk, re jun sik'in tren qaqaj, qachuch, qatit qamam, nab'rasal taq chiqawch, re tichakun chub' ej tinmit, wi chak, rajawx tib'an sa chib' ej tinmit, re k'ut b'i ej b'e, li saqil, re tib'en, la más ej k'utunaq, la más qab'antaj kan xatik taq qatit qamam. Jun nimlaj chakin, ri ke mi re taq re chak juntir, juntir tene' tisik'ij taq, jujun ke cha'al ke nen tisik'ij. Y ri li jun nimlaj chak, patan wi chiwch ran, re tik'amaj b'e re ej winaq, re tik'amaj b'e re qawaxk, re jinoli, tiwax jun suk'ul yoloj, jun suk'ul chomorsan chiwch Qajawl, y wi chiqib', chiqab', wi chiqab' nimlaj qonojel, o juntir. Pienso que es un llamado especial que se hace a determinadas personas según nuestro calendario maya sagrado Cholq'ij. Es un llamado a servir, es un llamado a hacer luz para conducirnos por los caminos de sabiduría que han dejado nuestros abuelos y abuelas, pues constituye un gran compromiso, el cual que hay que asumir y cumplir para la persona llamada. Jun ajq'ij laj qak'aslemal k'omol rich' qawil cuando ojelexk. Ma tit ke tqatijoj qib' y tqa'an ke, no, de una vez k'omol rich' qawil cuando ojelexk. Chirij jun 12 jwich q'ij, 13 jwich q'ij. Tons ati jun nim chuchqaj. Ri li man tijb'ij taq oj, oj i parte re ri ka jun astrólogo, psicólogo, ne tche' taq chiqe yaq mosib', o sea, tib'ijsaj. Pero ke oj wi qatamb'al, pues, y nen k'u chak ri oj wi qatamb'al. Porque kan b'il ri chiqawch wi qaqaj qachuch, oj ke oj, ajq'an oj ri koyob', q'an koyob', saq koyob'. Nen k'u kiyob' qakik'el, qaq'anja'l, tich'aw tisilib', nen tqab'ij, nen tqayol. Y entonces oj k'ulalaj qakik'el, oj ch'aw. Juntir ri, nen tqa'echlaj qa, nen tqab'ij, qus ni' tanb'ij, o ta qus. Si mita' qus tanb'ij, li lado izquierdo, mal. Cuando la qus, utzil tanb'ij, li lado derecho, qus inb'ik, qus inb'ik. Tons wi tb'in chwe. Ma inkan taq ke inyolowk, tanb'ij b'ik, tanb'ij, no, wi tk'ululan we, wi tb'in chwe. Nen k'u tanb'an. Por eso xb'isaj chqe oj ajq'an kik', ajsaq kik', ajkiyob', q'an kiyob'. O sea, ajq'an koypa', ajq'an saq koypa', cha' taq cristiano. Tons ri li ke oj, petel ke oj, wi más ri telex taq chiwch q'ij, jun kib' ke, oxib' ke, kejeb' ke. Ta' más jchoq' jwich raj retamb'alaq chomorsan kaq. Y jik'non ke oj ri', y hasta chib', por eso oj toksaj jinole chib' tz'am, b'i qate' yaq ek'l, b'i qatz'onaj yaq ek'l, b'i qatz'onaj yaq qarab'in qak'ajol. Y qagan tqab'an participar li tz'am, porque qetamen nen k'o jb'e nen jcholajl, rok tqab'an. Tons ri li jb'e, ri li jcholajl ke oj, petzel ke oj chuchq'ij chuchtzaq, ke oj y chuchqaj, ma juntir ta nik' qab'e, como yaq comadrón, rechaq también ajlal ke nen raj tren comadrón, ma juntir taq ta, juntir qawinaq raj tren taq comadrón, no, chib' ijsuerte jportunaq, nen tipe chiwch jun Ajaw Tz'i', ri li comadronen, wi jsabiduría, o wi jretamb'al, y wi nem moj loq'ik ek'l tren, chiwch suerte portun. To ri li qachuch petzel chiwch ri ka, chiwch jsuerte jportun, y jun chik, tal vez chiwch jun 12 Aq'ab'al, ri li ajsuerte portun también qachuch, tijloq' ek'l, y ri lb'e jun rajtuj, y ri le tjach jwich tuj, ri li jun qachuch, ri petzel ka. En el caso ke oj también como ri, chiwch jwich qaq'ij, loq' y taya' los primeros auxilios, o tawil, b'at'owe', jun awij la ch'aq, si we tz'ib'em tren, y mita' a comadrón, a ri nik' a ach'at wat, b'ane' tre atender, o b'awile', b'at'owe', para que atloq'man, k'ot loq'man qachuch ri ek'. Ri li jb'e jcholaj jun ajq'ij.